Kũkonĩa nzĩa sya kũolanga kũnyaĩĩka kwa tũlinyũ tũũ, vamwe na vata wa kũthimwa na maũvoo angĩ kuma kwa mũvĩa wa National AIDS Control Council. Mbaitũ FM, andũ maitũ, thayũ witũ. Ilungu ila itũngĩanĩaa mĩtuo na mĩkalĩle yitũ. Ilungu ila ikitaa kĩndĩ kya ngoo sitũ. Ilungu ila itumaa ndumo na ndumo syovwa kyove kĩmwe. Ilungu ila itumaa mbaĩ itũngĩanĩa ilĩko vamwe. Mbaitũ FM, tũkwonea vala ũtene. Mbaitũ FM, tũkwĩw'ĩaa vala ũtenew'a. Mbaitũ FM, tũvikaa vala ũtavika. Nĩ kameme ka Mbaitũ FM kaitwĩkany'a thome wa mbaĩ. Twĩ mbee na Mbaitũ FM. Redio namba ĩmwe. Mbaitũ FM, redio namba ĩmwe. Mbaitũ FM. Vaa nĩvo mbaa matũ itũlĩlaa kyano na ũtambĩ. Tũilika na ngenda tũthongawa vo na vinya. Tũisaa na kũnyw'a kĩla maete. Mesilya maitũ makĩkaa ilĩko sitũ ũtukũ na mũthenya, nũndũ twĩthĩawa ngalĩko ya nthĩnĩ ya mbingĩlo, kũu amwe makwĩtaa yela na angĩ makwĩtaa kolokolonĩ. Nĩnaendie nesĩla ndĩlĩsyanĩ, na inosa redio ya mota. Ĩla noosie redio ya mota, ndyaata, nĩnatwaie mũsyĩ, na inaia vu ngethukĩĩasya. Yu ĩla nakilile nekalanga yu ta kyumwa kĩmwe, nĩw'o noonie ũla mũtũi ooka angwata, ambovete atai ya sukulu. Matesaa kĩmapia, ala metawa mapia. Nanda ta Loitoktok, Nairobi, kasingosa kwa wingi. Ĩthukĩĩsye kĩlungu kya mbingĩlo sya kolokolo, kĩla wathanthatũ saa 1 na nusu nginya saa 2 sya wĩoo, wĩ nake Miriam Koki, wĩw'e ala makũtwĩe mayĩneeny'a. Nyavise nye twataanĩsya na Jemu yu, Jemu athĩĩlye kana itwĩthĩana ũnĩ. Aĩ Jemu, kwacha, amũka, aĩ, ayekĩte ila ngũa. Ila mũie. Ila ngũa syonthe, amũkekĩte. Amũseti. Yekĩa, yu ila wekĩĩtwe wakwatiwe, after kũkwatwa, no akũniwe. After kũkwatwa. Jemu ekĩa ngũa ila mũie wĩoo. Ĩĩ, ndekĩa asu yu ndawa, ũnĩ kwacha ekĩa ngũa. Iatũ syonthe ekĩa, wesĩte, yu ekĩte full syonthe. Yu Jemu yu, kĩtumi kĩla watumia manĩka. Namũvuie na moko makwa, ti mwĩĩ, ti mũtĩ. Ũmwe namũkũna mũthũkũ wa kyongo. Iya. Nzĩ, ndikame, mwana manyo. Yamwĩa, "Leo nũkũmbena mũthee." Ongama ati ũtukũ, apakwa ngalĩ vandũ. Asya, "He's a watchman." Twendee no chat ũu nĩ nenda yondo ene bingu wa level yu nĩ wathi. Pia twĩka no kwosa kona. Wewe ngona mĩio nza, na yuko kwata kĩla kĩvuli, okethĩa kĩvuli kĩkĩvinge. Inu malu kĩla navinga. Namakũnia na ndata. Yaũmĩsya. Pesa ĩthĩa nĩ maimba myo. Aitongwa sya ngili 190 sasomekio. So waingwa woya watwaiye va? Ndiatũmĩa, nĩngĩngĩta na nekĩa madam akwa shop yangwa. Eumya botiki nĩngĩ ũyete kwaku. Na tayambotila. Si ũtũme. Mũyambo ũsikia? Isu sya kwikia. Sienyu. Te, na vaila spaila tũkwikia mũndũ botiki. Na botiki si woyete iva? Ama tu. Mbingĩlo sya kolokolo. Tũitangĩla mbũi nzaũ yĩeke kwa yenewe. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused kabisa. I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with Fresh Fry cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying. Yum. And Fresh Fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free Fresh Fry, triple refined, premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Kwa asili kũyaa nzili. Kwa ngũyi kũyaa nzungi. Nyũmba ya ndongoi kũyaa ndongoi. Kwa ngũmbaũ kũsyawa ngũmbaũ. Mbaitũ FM. Nyũmba ya ngũmbaũ. Redio namba ĩmwe. Mbaitũ FM, redio namba ĩmwe. Mbaitũ FM. Nĩ kyaũ, nĩ kyaũ, nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Mbaitũ ndiendaa mũndethye yu vaa ve kĩveti, kana nĩmanthe kĩveti. Nyie nĩnĩmwendete, lakini yu no maũndũ aa maingĩ yu. Akataanĩsya amwe ndĩ na veĩ kwatha. Ĩĩ, mwaka wa mwei wa mbee mwaka ũla wambĩĩie kũetea aũme kwakwa nyũmba, na nyie noothooa twaoya kwĩnũka nĩenda ĩndĩ ngasyungũrĩe kana nĩw'o kana nĩnaendie namwĩthĩa na jamaa wa pikipiki kwakwa nyũmba. Namethĩie makwetye ũndũ ũsu ũkw'a. Mwanake nĩwasembie athi, o ne ngilita ta ailyĩ kwakwa. So, ĩla nyie mũndũ mũka ũsu amanyie kana nĩnateiwe, atindaa ndakũnĩa mũũme simũ ndamũkũlya nyie nĩva anene nakwa. Yaani mũsee wakwa asyaa ndesa ũmwĩtĩkĩla nũndũ amũnengete thĩna mwingĩ mũno. Nĩnamũkũnĩa simũ nĩvo namwĩa nĩ nyũmba na ndiũkwona ndaivalwa ĩ. Nĩ vaa soko ĩ. Nĩ kendo nũkwĩtwa thooa na nĩnzyokete wĩthooa vaa nĩthooa ndukanĩ. Ndukanĩ yĩva? Nĩvo nĩ soko ndavye nĩ nduka ĩla wĩ. Simũ. Nĩvo tookie nyũmba. Twavika nyũmba nĩvo alea namumya ingũa. Kyaw'o neethĩa nĩekomete na mũndũũme. Twavutĩwe sivitalĩ na namũkũlya eũka kwona mwana ĩndĩ na ndaaĩka ũsio na ũkomwona. Nĩwambĩie akamantha ĩvinda na kuma mũthenya ũsu avinga simũ. Na naendeea o kũmũkũnĩa, kũmũkũnĩa ekĩa user busy. Nzĩa na ambĩa we ndavangĩte kũndwaa. Na inya moo na eĩtu mooka maasya mwĩĩtu woo ndanĩtosa we mũndũ ũte ngalĩ. Na wethĩa natũmĩte asyai. Na yu nũndũ nyie nathũkũmaa na bodaboda, naĩ bodaboda yakwa na iwĩanĩ. Ĩla nookie saa mboka neethĩa ate vo neew'a natũi nĩwĩkĩiwe vu nĩ inya na mwĩĩtu wake. Ndeya kwoo nũndũ kwoo ti vaasa, nĩw'o natheeie mbaka kwoo mũsyĩ. Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Na aeke ũkengwa nĩ mwanake atĩ aendee na kwĩvanga, evanga akokwaka mbevilo. Ndũtonya ũitavya mũndũ. Kenda time ĩla mũndũ ũme ũndũ mũka ũkwenda kana ĩla kũmũthĩny'a kaititi wa inyuĩ. Madamu we thũkũma notea kana. Asyoke ekale e na mũsee, ta mũima syokeanĩie na mũsee, na katata ũtia mũsee, ta nũsyokeie kana. Kwoou ambe ĩkala nthĩ esilye, na yamba ĩjipa shughuli, o nake ndamwonethye o nakwa ndikwetye. Na ataũme twendaa kũmĩtanĩla kĩtwĩtĩ twitona, na tũtavĩtye iveti ila sitũ, nũndũ wĩkĩto kyanangaa, na wĩsĩ ũsu maĩkala ũte kũĩkĩĩwa. Na kuma ĩla manatwaanie 2013 no ĩso, wendo woo waĩlĩte ĩtha wĩ mũvyũ ũkethĩwa na mũndũ mũka ũsu anakatuma waĩ mũndũũme ũngĩ ndew'a. Lakini etha no ĩso ĩthei 2013 na atw'ĩkĩte aũme namo maingĩvĩte kava akamantha kĩveti kĩngĩ kwĩ tene. Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Ngũkũnĩ kabisa. Haleluya. Haleluya. Toa nabii. Yes, wewe ndiye neno. Halo. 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 Wache wata. Nachewa nesa. Twinywe. Twamũkĩte nesa, tũkũne simu kuma Mbaitũ FM, twĩna naũ? Nĩtawa Mũsembi. Aha, yes, Mũsembi. Mũsembi. Uma ngalũko sya Mwea, vandũ vetawa Makĩma. Ĩĩ. Thĩna nĩ mwaũ mwana wa mwaitũ mwa Mũsembi? Okay. Na nonga Ilovi, nekalangi Ilovi. Na natika kanisa ũmwe va Ilovi ndendo ndawete syĩtwa. Ndũkawete. Na ĩla nalikie kanisanĩ ũsu, nĩnanjoinie Praise and Worship Team. Na nambĩĩe kwina namo. Ethĩa kanisa ĩno nanjoinie na service ilĩ. Service ya mbee yaĩ ya Kĩsũngũ. Na ĩngĩ ya kelĩ ya Kĩswahili na Kĩsũngũ ivulanĩte. Ĩĩ. Na ũnekala o ĩvinda ya myaka ũtelĩ o vandũ vau. Na ethĩa service ya mbee vaĩ interpreter wa vatavanya Kĩsũngũ. Akatũla Kĩswahili. Na mũthenya ũmwe nesa ona interpreter ũsu namwĩa ĩĩ. No nĩalyũle ũndũ walyũla, no nĩ interpret ũndũ wa interpret ya ũkethĩa no nekwa nesa. Ĩĩ, yaani wamũtetheesya. Ombeange ũndũ wĩkaa, ĩĩ. Nĩ mwena ũmwe wesio ĩla vasa ũngamia mbĩta. Ambĩa ũka ũtetheesye vasa kũ interpret. Nana interpret, vasa ĩno niendewe ninye. Na wethĩa aũngama asya nĩ tũsenzanasye. Ĩĩ. Na interpret wa kyumwa kĩmwe na wanga interpret kĩla kĩngĩ. Twekalie, twekala wethĩa ninye ngwende, vesa nĩwo wendeiwe ninye mũno. Ambĩa, mbĩta ambĩa, nenda kwake nomba, tũkayu practice, kaa tũkatavany'a wa kyumwa kĩũkĩte. Yĩna mbio yu kwa pastor nomba, tũkai tũka practice. Ĩĩ. Twa practice wa kyumwa, tũkatavany'a kĩla tũ practice wa kyumwa mũthenya ũsu. Yu nĩwo onendee kwĩ kwa pastor nomba. Aingethĩa pastor atevo eo vandũ, aselewa vandũ, ngethĩa mũka no waĩ vo nyũmba. Ĩĩ. Ĩ pastor namũkũnĩa simũ ĩmbĩa nĩmweteele o vau. Tuilye o vau tũkwete kana no lĩu ĩvo tũyamboya. Yu mwena ũmwe wanonie mũkavĩndũka. Ambĩa yu vandũ va TV ekesi ndila sya Ngai eka pornographic. Kethĩa twĩlola pornography, nĩlola pornography vau nyũmba. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ewa mũũme ngeitini, nũndũ nyũmba ĩne nyũmba ĩna ngengelele. Wavine kunawa. Ĩĩ. Avinea mũũme avinea yambo mũkayu mĩesi ĩndĩ ĩsu ekĩta ĩkĩa ya Ngai. Twaendeea ũu, nooka ayĩkĩa ĩsu twĩloela. Ona ta ngwenda ũthi aimbĩa mũndũ mũima ndakĩaa syĩndũ imwe ta ii. Na twekalie twekalie, yu ethĩa ndeũngĩa. Ekĩo ngũa vu nĩ ũkethĩa kenda no ngũa kũthenzia esense sya vu sitting room. Ĩĩ. Na kĩndũ kyu neewie kĩngũna mũno. Nũndũ ta mũndũũme no neew'aa oneekota. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngew'a ndemwĩa nĩ ũkethĩa no ngũmũ lakini wenda ve kĩndũ wandavasya ndambĩaa nũkũmenda. Yu tyo ngwendaa mũndethie ĩ. Nyie ndienda kwaja kanisa. Kĩndũ kya kelĩ ndienda ũtavya vasa nũna ndavya vasa ĩtũkũtha na vasa. Na kĩndũ kya katatũ ngatavya vasa nũani shuku nũthĩna inoka kũu. Ĩĩ. Akambĩthya ũku na mũka wake na vai kĩndũ twaendete tu na mũka wake. Nũani shuku akambĩa nakomia mũka wake nakwa ndiakoma nake. Na yu no twaenda nthĩ kyasa twĩ na vasa kana tũkauma ontha wa Ilovi twĩ na vasa tũyũtavany'a. Tũmaala akambĩa enda ũkanomba kwako tũko practice kĩndũ kyu. Ĩĩ. Atwa practice ndio tũyũtavany'a ĩthĩa mũkeo na tavi isu bado ndaesa ũngamia. Imwindethia na nĩndwaanĩte nyeni na kĩveti. Ĩĩ. Na mũka wakwa ndena ũmbingĩte na ĩmoto ya vasa nũkũikwoo. Aha. Ikwanda vivu vato ndona ikata nũndũ ndienda aja kanisa ndienda kũtha na vasa. Okay. Ndienda vasa aje mũsyĩ wake nakwa ndienda aja kĩveti kyakwa. Kyaku kĩkwĩa kĩũi. Kyaku kyasya we moto ya vasa nĩ kĩũthi. Ĩĩ, kĩmbĩa ta vii nũndũ nĩsiendee mũno nĩtavye vasa. Anaema ũmũtavya nĩ no kũmantha ũndũ eke. Okay. Tũtethye Mũsembi. Tũtethye Mũsembi, eka tũtethye Mũsembi. Mwene mũseo. Ĩĩ, si Mũsembi mwene mũseo. Mavinda onthe. Onthe mwene mũseo. Nye yu ndinĩsya lĩu manyu ata. Ĩĩ. Nĩ kũtatwa kwa mũĩkĩĩo. Vaa nĩvo mũka Potifa watianĩwe nĩ koti. I'm telling you. Ngũtie koti ũsũ uje ngwenda kũvitha. Ikisya mũka Potifa koti. Nye ndienda kũvitha. No mwa wa John Amara. Nye ndienda kũvitha, Mũsũngũ. Ya. Nye ndikutie koti. Ĩĩ. Nũtie koti. Kabisa. Koti mũtumanu. Ĩĩ. Ũkwei. Right. Nye nĩnakwĩtia. Ndinawĩtĩtiwa. Niwo kwenda kũnenga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tyo w'o. Lakini no temptations. Ngũtie kwa kana temptation. No temptations. Kana temptation, temptation miau. Sio ka thoko mine mangai. Ĩĩ. Umane a. Ĩĩ. Yona ku Mũsembi watavasya kwendete ku. Ĩĩ. Ĩĩ, kuitama kwa kĩveti. Mũsembi kũsama mũka vasta. Wale na mũndũ ũla wavĩngĩsana na Ngai wake. Huyo ni Ng'ang'a. Tunakata huyo mti. Ĩĩ. Ũsama mũka pastor. Ayai. Ya. Mũsũngũ. Huyo ni baba wako. Nye nĩnakwĩtia. Eh? Nye nĩũkwĩtia. Lakini ũtia mũkau. Kolela leilwa. Ũti mwandu wa kĩbeba. Ndiũkũkũlya kana mwandu wa kĩbeba. Ĩĩ, ũti mwandu wa kĩbeba. We kolela leilwa no. Eh? Koye. No ilea. Ndiye sao. Eh, bana. Ndiye sao. Kol yi. Ya. Mũsũngũ tũinena ũkweli. Ya. Kosemba.